Atu komemora loron aniversáriu sidade Dili ba dala 252, ne'ebé monu iha loron 10 fulan Outubru tinan ne'e, sei realiza konsulta jerál ba komunidade sira. Kestaun ne'e hato'o husi Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Guilhermina Filomena Saldanha Ribeiro, ba jornalista sira iha Caicoli wainhira partisipa iha konsulta jerál segunda ne'e. Atividade ida, parte ida husi atividade sira seluk ba komemorasaun sidade Dili nian ba 253. Entaun halo atividade ida ho konsulta jerál, ne'ebé mak ohin ho aban. Husi konsulta jerál ne'e, iha konsulta ba hipertensaun, tanba dadus iha Dili mós ema sira moras tensaun alta ne'e aas uitoan, iha mós konsulta ba TB, ne'e mós ita bele dehan besik 80%, iha mós konsulta ba iha diabetes nian, fuan, no mós ba iha hapara fuma nian. Iha biban ne'e, Diretora Servisu Saúde Munisípiu Dili, Agostina Segurado hateten, atividades ne'e realiza husi Saúde Munisípiu Dili, hamutuk ho parseiru sira, hodi fasilita konsulta espesiál ba komunidade sira. Munisípiu Dili, hamutuk ho ninia parseiru sira, sira mak NGO Hamnasa, parte ba mobiliza kareta mobile van ba TB nian, ida NGO Maluk Timor, ne'ebé apoiu iha ezaminasaun ba iha moras fuan. Entaun, eventu ida ohin ne'e, ita bele bolu konsulta espesialidade. Ne'e konsulta espesialidade, ne'ebé maka mai ho doutór espesialista husi Brigada Cuba, ho ita-nia doutór sira husi Saúde Munisípiu Dili, ho kompleta ho ita-nia apoiu diagnóstiku sira, hanesan atu bele halo ezaminasaun ba iha raan, ba rasis, ida-ne'e mak ohin ita halo iha ne'e. Nune'e mós, Diretór Programa TBC, NGO Hamnasa, Paulo Vasconcelos hatutan, konsulta jerál ne'e ba pesoál sira ne'ebé hetan moras liuliu ba TBC ka malnutrisaun. Sira ne'ebé mak ho sintomas ruma, ne'ebé mak deskonfia kazu TB, no mós ho inan sira ne'ebé mak ho kondisaun malnutrisaun, no mós ho alin ki'ik sira ne'ebé mak ho idade 5 anos mai kraik, ne'ebé mak ho kondisaun malnutrisaun. Joanina Belo, STL News.